जय राम जी की साहब, हमारो मालवा और इकी मालवी बोली, मालवी बोली में जो मिठास है, ओ दादा, तो इनी मालवी बोली के हमारा जयेश वर्मा जी, जो बम्बई में रहे, अपना यहाँ का भेरा जी का पोता है, तो वी इपे दादा, मालवीवुड चैनल लेके आई रिया है। तो इपे वी भेरा जी का ऊपर एक फिल्म भी बनाई रिया है। तो मालवी बोली अब हमारी जन जन तक जाएगी और हर लोग इनी मालवी बोली के पहचानी पाएगा। घणो आनंद आएगो दादा। तो मालवीवुड चैनल जिकी शुरुआत हुई चुकी है, तो दादा देखो। श्री गणेशाय नमः। कई भाई, हरिओम। कई तमारो पूजा में मन नहीं लगी रहो? पंडित जी, थोड़ो जल्दी करई दो नी। बुरो मत मानजो भाई, भगवान की पूजा निरात से करनी चाहिए। तो जद भी भगवान का मंदिर में आओ नी, तो या तमारी बैराव पुराण घरे ही में लिखाया करो। ऐसी कोई बात नहीं है पंडित जी। देखो, मारो है नी, भजन आने वालो है मालवी भाषा में, मालवीवुड पे। मालवीवुड? या कां को मंदिर? मंदिर नहीं है वो पंडित जी, अपनी मालवी भाषा को चैनल है मालवीवुड। मालवीवुड? तो जयेश वर्मा जी को घणो घणो आभार, घणो घणो धन्यवाद के मालवी बोली के इतो प्रसारित करी रिया, इतो प्रचारित करी रिया। तो दादा, अब मालवी हमारी, वो दिन दूर नहीं है कि हमारी मालवी जन जन तक और हमारी मालवा की एक पहचान बनेगी। जय राम जी की।